Chonghoi si pini chepai re, beri ko nang ke. Ko jadi tong dai beri ko, ta ningkan isi lo chetong le, pini chetong dampo. Dali lo ko nang ke. Longding ma ko. Ake ningjeri not ko, longdun bo bule puna hai. Ta confidence down chelo ko. Ningkan isi lo mati, ekdom chingki ke pin lo mati. Ala, ala. Sa nangdun ni ma. Da. Ko nangdun te confidence set po. Da si ting ko. Da, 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 da. Ko lo ni ko, ni ko ta lo tim. Oh, oh, ta. Nangtum di ko. Nang hoto ni ho ni dak, ni ho dun po. Oh, ta, ta. De. De, de. All the best. Pini tu ke arju vek pon apa yang. Oh, bang lo. Kopi alam mana nangphan nangkarjuji po? La kini ex nang nang ko bu. Khut dam ti. Alam bang ke. Kiri, chonghoi nang dak ke. Neke ne jirpo lo nang kedun. Ante nang chonghoi lo? Nangtum chechini po ya? Chechini te ne ex boyfriend lo. Ha? Koson lo ke? Ho, suhut. Mir dance si ki nangne lo. Ne kali, nang si nangkepu ke. Neke pu longle de, neke pu longle. Tini ta pu longle ke. Choklo, choklo, chibong re. Choklo ho. Misunderstanding po lo. Kalang lo bo. Ante chingki thu nang man. Na aling mo nangphan chang chong hang lo. Thank you lo ko. Netum ha pachitong apo. Da, da ma. Hello. Kuna connection si kuna lo. Lake kuna lo. Choklo ti ko nang ta kaprek siri dan. Pale chingki ta longde, inut pale chingki ta longde. Oi. Pachu hala. Tonglong kachetong nam arloso ke yes thak lo ma ko laphan? Nat ma ko. Na lo hala. Netum ha jirpo he. Oh. Bang boy he. Laso girlfriend pinak lo badu ke. Bang an kangnek choi choi pulo la alang non post lo. Nephan laso nang kangnek choi lok man ko latum. Nang e pulo alang ta. Nang ante son lo? Ne ta ne lo ko laso Rajiv phan chepon ajoine lo. A-ex pinak lo. Neke neke re. Latum chingki thu der lo, neke kopi lo klem bo ke. Nang pachitong bang pinak lo bonta. Lason pinak lo jo ke non ke. Broker. Laso alam lo dikha. Ai ko nang ta. Ningkan hini lo ko girlfriend kave ta. Aphrang ko ne sol so pa ning kedok. Ko ne tuition kethondun pen. Thala. Nangthan lem dadang ne lo. Arjuloi lo. Kai pang mat dun ke ro ta duke lahai nangthan dadang ne lo. Arjuloi lo. To ya le chethan tame nongve pini puna la arloso longde lar ke jun poi poi ni bo. Hut. Asap sop lage. Arloso joine pen hor jun klai pura. To, ante nang hor jun po. Nongve araki po. Nang meyang wartan po. Te nang araki melo te laso arloso aphan nangning chepuri relo he. Chepuri ke, chepuri po. Mi ato te. Lahenlo, ne nangthan mati. Arloso joine pen hor jun nangne. Chenlo bo. Non nang, methang life long chepa success nangpo. Chenlo bo. Mo lote, arloso si pachematha nangpo. Kalang lo. Ne si kelongdunde vek lo laphan. Puhan nai, chenlo bo. Hor jun hele kimi krai ma ko. Ta ko lam thek ren ma. Single baba cheman ni puyan mana. Bang ke lam thek ret pualing ke single baba cheman krai pura. Nge tar kha. Tande ta lahai lam kalilo, arloso lam kalilo ya lam lo. Sitame ninghang pen jun me bo. Ninghang pen jun nang ma? Oh, lason le cho. Arloso lam pen lok ne nangjun dek ko. Nang ninghang pen pute ne nangdunji. Oh. Te. Jun ne. To, to. Cho. Ko na hok ta nang se jumisen ti. So ji thok nang lun lun ne ko. Na ma ko ke charli dun tablo ne ta. Thek thelo. To ijur ba tom lain no hana pa domisen tho. Kalang. Arloso longdunde alun de. So, chara cho. Ni kuson ho. Na record po, so bo. Chok, de ba. To. Ne camera on thai po. Ne inut athare senghang dun athai ave, senghang dun kedopik lo bonta nang reject plot lo. Ekta line dolang de, jumepik laso line ke. To. Amat arloso aphan ning dok dunlo. Amat longdunde lo mati. Nangphan senghangpik lo, bonta nang kaprek pen dokok lo. Kopulang ko jirpo, ne inut kopai si kelang no. Lan wel. Jume san ko. Alam na kelongdunde ong si laso lyrics ketok lo tiko. Jume san lo. Oh, to to kang ni dim thayo. Nang ma ko. Pome ko na mai barak talok si bahang kong ma ko kalu na ko. Nangsi si kejumere lo. Speaker kevak tang nangsi asin ke. Nangsi konta. Chol ho damang dak doreng nele. Dam tong le thak ko mali. Nangtum e ko yang longde loklok te. Ning hanglo ko lahai ke longde. Chol longde ke. Tap rat ke. Nangsi longde ma ko, inut ke kalu, inut ke taklu. Nang la hang taklu bu bu bo. Longde. Mo chelang ho. Chelang. Dak damang da. Dak doreng nele. Longpak me mele. Nangsi girlfriend duk tek duk. Dam bo, dam bo. Kalu en taklu. Cholo nang kedak ke? Oh no. Ini na jui dak lo. Tang malom ke phan lo manang kejui ke? Oh, la Rumir phan aja lang phan lo di. Kali, tin thap tin prurat mang ta. Kali ji, nang hang pinang ji ma? Oh, Rumir. Nang chinilo dei sai lo. Paturi nang nilo. Patumi itum la video upload pe ko. Likes dopik ko, views dopik an yo. Lang tha yo. Kolo tha. Pute he ko. Oh no. Nang ta non ke famous tanglo ko. Market along le dam dan ha tang chini bang dopik ko. Photograph mang hang pe pang lom ta selfie he. Oh, pisi munsi ding le mang hulun lo? Ini le ka. Mo san bo ma pula. Joko, arloso along le party ne dahai do yo. Bang girlfriend ka chiki dun tulo la. Oh no. Eh, are ko, bang girlfriend bo. Itum si batai ko, bang la arloso ke ni tuhan sana boyfriend do pung si than the. Nangtum girlfriend do pu che so re re ri, mo ke tu che sana. Oh, tu sei mo tu. Choklo Taklu. Oh no. Taklu ta girlfriend ave. Kalu ta girlfriend ave. Anta di tenge de. Oh no. Ante nangtum girlfriend do tum ning hang ling dam long pu he? Na air si dam long lang ma ko. Apo apiso hai punang call pe. Baby, an cholo ma, na le dam, hem dam lo ma, chelo. La-an si do khang yang po. Kalang lo ti ko. Freedom masi ave mati ko tunge. Oh no. Ma kali? Ahok lo. Choklo na. Nangtum phan ke lapu lapu anta nang chinghon bang ave. Itum phan ke lapu angin nang chinghon bang dola. Di ko? Oh no. Kachinghon he. Relationship first week lote. Baba chu, na lo duke, hem damdi lang ma? One month lote, chana lo hem damdi lang ma, non ta? Hor kiche mang lok li lo bo. Lason di ko la single. Esat pa, esat dola. La single sana, single zindabad puno ma? Single zindabad. Zindabad, zindabad. Single kali, couple, couple. Couple zindabad. Zindabad, zindabad. Couple zindabad. Zindabad. Couple zindabad. Zindabad. Single, couple zindabad. Zindabad. Couple zindabad. Couple zindabad. Couple zindabad. Single zindabad. Single zindabad. Couple zindabad. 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 Oi ko, non along ne nangphan lang lem bom lo. Ipo lo nang puhilat pit, puhilat pit di ko ho? Ning hang lo ko, tovar le damde te. Mati ingjar pon po ning? Oh, nang keng mena dam lo he. Sita lapu helat lem de nang ne mati ko. Ning hang lo ko, helat ji helat le ta. Thongbang tovar ma? Oh, kalang lo, ne phu Mahatma Gandhi tovar lo. Pilang ke? Pilang ne korpi phan chelang venam po ke? Lang lang le ta ne mek bo. Nang mek tong chethon ma ni? Vang veri chinilo bo. Ekdom bathali pena abidi na. Lake ne cherai bang lo, ne ongsopi apok lo. Oi, na ongsopi pusitame nangphan ning dok de pute. Koson lo? Nephan ning dok rong pulo tente. Pilo nang klem po? Pilo? Ajala jathan sta ne bihek behon jang ko non talen ko. Pilang ke? Oi, ahon jeng ta dak thu lap bo. Non ke an ke the tang de le. Huri, lam ningje pame ka ko. Ladak ni tum arong chin lo bo. Non mat ke hang lo te vang pak po. Khorsing, Borsing, Longsing. Abang oi, iti kedam. Kan bati mung solo ne ta rong phar sor. Aja no, lapu vangri. Pilo vangri. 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 Pisi kache dan sai lo ti pon tum ke. Sarlo, cholo nang ke ta ke. Eh, ne jo korpi. Kanang men son la. Eh, men charju. Chibohong bon pulo ne ke, hang ju si. Bong krai mane te jir pule. Oh to, milon te. Nisa chiklem na, durin ti tha. Oi to korpi. Oh, nang lahenlo si non lo busy lok di. Ha? Mentu si nari rok nang ke. Komat lo lake? Komat lo lang kali. Puke ne boyfriend chinilo bo. Nang boyfriend kali lake, ne boyfriend chini ma? Ne tuma mon chok non tap re ri. Thelang ho, ne na explain po. Nang ne explain ri. Chupen misunderstanding lahenlo kidi. Thelang ho, nang than pame po. Oh, nang laphan nangchingki bom lang kedi. Thelang ho, nangthan pame po. Nangne, nangthan nangne. Chupe nangchingki kedam nangji pulo nangphan. Choklo, break up lo, bye. Thelang ho. Oh, nang laphan chinghon-o lang kedi non anta. Choklo, tuma pini pen chingki mas ching nangnelo. Thelang de ho, inut bang nangchingki kangtha ho. Son, oi, nang ke boyfriend do re ma cheso klek klak lo bo. Cheso thai ta avelo oi, bang ke boyfriend do ning si cheso reji pule. Oh no. Cheso chepang e po cheso che titi alam lo. Choi pa ma oi lahai boyfriend, lahai ning siksak re ni. Do son ti pulon ta la ning arlo ke. Didi, son Rumir, nang ke nang boyfriend chibi belang ma? Boyfriend he, ning ta nangdok bang ta avedet ke. Hala Sarlong do mati. Ma Sarlong lo oi? Hala itum a classmate he. Ja oi, amen ke en pen nangkele. Chidiar pik lang bon. Rumir, lang kate. Oi to. All the best. To, punu Sarlong, kopi alam lo? Rumir, alam mange. Ni aphan ni nangdok o. Asna, langsung amat hai. Alam bang ke non amat ke ajat ta nangthan titi det po Sarlong. Pinap nangthan po chok bo. Tante do than ka bang ko. To. Pilo nang karju ge? Nang ke propose do. Kalang oi, pilo oi thakdun kente? Yes lo ma ha? Ui, men men le. Ni ta matha nangkok mati. Pinap pusi thakdun. Choklo oi ante. Message lo oi. Ni boyfriend ti oi nang chetong tha tang ho. Oi dam nangpo ante do tha dei. Pinap lom chetong thu nang dei. Ah, da. O Korpi, thalang te. Pilo te po. Eson alam ti Korpi. Pi alam lo te po? Em, alam bang itum aphan hem so ta kroi lap lo apot. Itum aphan nile chingki rong ang bo Korpi. Aphrangsi, BA chepa pass det tha te po. Pass ai po ti Korpi. Nang son ma cholo neke. Alam bang ke ni matha lang te po. Pinap nangthan po chok bo. Chok te ma Korpi. Do than te te po. De, bye. Jen, ipo na nangne aphan ladak nangkehang ke? Manai, ne son alam nangthan ye puti. Kopi alam lo, nangthan sira goi. Alam bang ke itum chingki nangnelo. Ha? Chingki nangnelo? Lason puri he, nang joini si ne Kalu aphan ta reject dun det lo mati. Lason ri he. Manai, social distance maintain tu, nang mask gup ke. Ipo lo ante chingki nangnelo ke? Alam bang ne po kre kre, nang ke nang jon thi ong, ke ne po ke ajon keding arloso si maning tu. Jen! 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 Nangne aphan chingki nangnelo pu ne ning oi e. Seta nangne aphan ne jon thi ong pu nang pu nangne. Ante, ajon kethi aphan ajon kethi pupe tente. Jen! Choklo. Hala, current archok han enam rong ante. Alam bang lang lo, ne kedam lo. Oh no, anso si ajon kethi arloso palong nang Arnam. O, funny de keso, makeup ta hangno lap lo. One second. Ning wa nangji bo. Status upload nang lang lako. Feeling sad with 99 others. Done. Chupen chingki kedo nangji pulo ne. Ha, Long. Chupen Long pen si chingki rong nangji pulo ne. Non ta single lang bon. Call matik lo. Oh, hello, Long. I'm really sorry. Chupen nangphan si nangchingki rong nangji pulo ne. Nang the manai, ne ke ne arje si kelang nu dak le. To ante itum le chingki rong nang bo. Itum he. Ajat ta thalang bo. Ne penap nangthan po. Penap chetong nang chok bo. Oi to ne nang hong ding lo. Bye. Okay, bye. Ba, sita sa nang reply bang tavi. Ha? Long? Ba si kaju. Chupen ne Long aphan reject jete nangji pulo. Ko nang lang. Hello. Long, nang ning oi-o pu bo. I'm sorry. Thang the, lahai ke kopai pulo. I'm sorry lo. Ne nangphan chupen lason nangpupe det nangji pulo. Itum le chingki thu nang bo ante. Ne penap nangthan po chok bo. Oi ta. Bye. Bye bye. Oi, oi, people ang phan thu bang mari ple bang mari pe. Ning hanglo, nangphu atovar boling lo, Netaji phu atovar. Athe Mahatma Gandhi is our father of nation putangdetlo bonte. Deko, damnon non ma. Damde pilon ke. Damnon. Damde. Damnon. Damde. Damnon. Damde. Damnon. Joy mati. Ajat ta kali. Joy lo nang ada ke. Pinso nangchetong kali bo. Kalanglo, lasonlo. Nangtum ta lo ma pilo? Nat ma, netum pinso nangchetong kali. Korjang si nangchetong. Ma korjanglo ko. Pi akamlo nangphan thanji? Nangthannon. Nangthande. Nangthannon. Nangthande. Hongsai ma. Nanglelo sarlo. Nanglelo te po. Oh. Kosonlo, kosonlo Korpi? Alam abang ke ne boyfriend do. Oh no. Komat? Hu lajo. Ha? Kalu? Kalu? Kosonlo, kosonlo lake? Kosonlo. Lahenlo ne boyfriend do. Kalu. Oh no. Kosonlo Korpi lason ke. Lahenlo, don't judge a book by its cover pulo ke. हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं pulo mati. Ante kosonlo netum ke? Manai, Simbon. Train ke longvet dorve, aporteng pen chethapdun nangji. Non ke kaprek station le-etlo. Da, da ma. Da. Bye. Itum la chingkirong bo. Oh no. Ari lapu athu. Pilo, vangji. Vangri. Vangji. Vangri. Vangji. Vangri. Vangji. Vangri. Bang sarang lo. Bang lo mati. First shot chinilo bo. Ajanon vangri. Pilo vangji. Don. Chinilo bo. Ajanon vangri. Pilo vangji. First shot chinilo bo. Ajanon vangri. Sarlong ko. Ame. Oh, Sarlong nang room. One. Lang, two. Lang. Kusam lang te. Jenny, so action. Jomin men silang fit ni. One, two. One, two, three, action. Ala. Hi. Sonlo pini video ke langmesenlo ma? Jongsi langmesen pulote like, share and subscribe abang tengri non dei ho. Isi birta keme do, nanglitum komane jongsi art and craft ahormu, komane aphan gift kepiji ninghang pulote, ilitum ajirpi Jelly's Craft along longpon ikji, lasi kenamji abang do pulote Jelly's Craft Instagram page along humripon iknon. Instagram page alink nelitum description along pipon iklo. Kardom. Kardom.